Peugah dudoe lé Ali, "Nyan jak-jak u kantô tu, nah, kubi bajèe-bajèe gleh," maksud jih. Nyan keuh geupeugah tu, "Ka jok droe nyoe meurumpok tu." Nyang keuh lheuh meurumpok ngon Arif, yue jak u kantô. Ah, babah gok dia peugah. Meunyoe meurumpok ngon Uwais Qarni, hai Umar, hai Ali, tayue doa gata. Sabab Uwais Qarni nyan ureueng nyang hayeue, tapi gobnyan ureueng tabi'in, u yup sahabat. Tapi mantong meurumpok ngon sahabat. Ka lheuh wafeuet Rasulullah, ya, watèe ureueng kayang gampông di Yaman. Maka, setiap jamaah haji nyang troh dari Yaman, lé Saidina Umar ngon Saidina Ali, geupeupisah. Nyang ureueng dari Yaman geupeupisah teumpat. Nah, tujuan geuneuk eu Uwais kan. Maka geutanyong bak ureueng-ureueng nanggroe Yaman, "Toh, na Uwais lam kawan nyoe?" "Hana meuturi kamoe iseut." Nyan dudoe, na ureueng tuha sidroe, "Na Uwais sidroe di gampông kamoe, tapi sang kon nyan nyang neumaksud droeneuh." Ban meurumpok ngon Uwais Qarni jih teungoh geubeue-geubeue gudai na, rot unta gob. Sidroe geuh nyan. Bajèe meunurot nyan. Ha, kan? Geutanyong lé Saidina Umar ngon Saidina Ali, "Soe nan droeneuh?" "Hamba Allah, Abdullah." Kon. Watèe geu-eu ciri-ciri lé ureueng nyoe dua, cocok lagèe geupeugah lé Rasulullah. Berarti ka geuyakin nyan Uwais Qarni. Memang geupeugah, "Kon nyoe, nyan nyoe Abdullah ka nyoe. Nan nyang geuboh buet mak neuh watèe lahé toh?" Ya, gitu. Hana pat meusulet lé. Baru geupeugah Uwais. Nah, watèe nyan nak leubeh yakin, nyan aci neupinah bajèe bacut. Karena bak bahu geuh nyan na plang putéh bacut, cit supak. Ha, ban geuplah, ban geubuka, ka nyoe. Geuwa aju. Yue meudoa aju. Ha, nyan ban. Ka meuwa-wa aju ngon Umar ngon Ali. Ha, nyang keuh geupeugah dudoe lé Ali. "Nyan jak-jak u kantô tu, nah, kubi bajèe-bajèe gleh," maksud jih. Nyang keuh geupeugah tu, "Ka jok droe nyoe meurumpok tu." Nyang keuh lheuh meurumpok ngon Arif, yue jak u kantô. Ah, babah gok dia peugah. Ai, sibuk that keuh, nyoe na yue jak buet droe. Jadi, nyang keunan berarti beda. Ureueng nyang ka gleh ngon tanyoe nyang mantong kuto. Nyan meunan martabat geuh, itulah makna khumul.